Fàilte oirbh, a chàirdean, gu Imleag na Cruinne, farsaingeachd sùla, iomchlaisneachd cluaise, suathadh caoimh na còinnich. Fuirichibh, èistibh, faicibh, 50 mìle de bheanntan mur coinneimh, gu greannmhor ag èirigh, ceumannan air am faod sibh a dhol, gu lochan is uillt, gu cladaichean is tuinn, gu stùcan àrda bideanach, gu bearraidhean iomallach. Thigibh tron chearcall, 's faicibh, fairichibh caoimhneas na mòintich, còinneach chaoin an Taobh Sear. Rinn m' athair seòrsa de family tree, agus thuirt e, tha sinn air a bhith an seo o chionn ceudan de bhliadhnaichean. Tha mi a' faireachdainn ceangal mòr ris na talmhainn seo. Tha e sgoinneil nuair a tha thu dìreach a' coiseachd mun cuairt, tha thu dìreach a' toirt sùil air na creagan mòr, agus uaireannan bidh tu dìreach a' faighinn clach bheag, agus 's e seòrsa de treasure a th' ann nuair a tha thu ga lorg, ammonite bheag no rudeigin mar sin. Tha mi a' smaoineachadh gum bi iad a' tighinn bho fheadh an t-saoghail, oir tha seallaidhean mar uabhasach àlainn againn an seo. Is cuideachd, tha tòrr eachdraidh is rudan 's urrainn dhaibh mar ag ionnsachadh bho na soidhnichean is rudan a tha timcheall air feadh an eilein. Ach an seo, tha tòrr mar togalaichean sean agus seòrsa de mar memories is rudan a th' aca. Is tha sin gu math inntinneach airson daoine nach eil air fhaicinn. Flòdaigearraidh, 's e tuathanas a bh' ann an toiseach, 14 croitean ann uile gu lèir. Tha dà phàirt ann dhen a' bhaile, am pàirt às a bheil sinn an seo, far a bheil timcheall air 10 croitean agus a còig shìos far a bheil mise. Na daoine a tha a' fuireach an seo, 's e sliochd nan daoine a bh' ann an uair sin a th' ann an tòrr dhiubh, agus iad ag obrachadh na croitean, so 's e rud math a tha sin. Drift, Drift, that'll do. Right. Well, b' àbhaist a sheanair agam ag obair air a' chroit seo agus an uair sin m' athair, 's e esan. Walk on. Bliadhna sa chaidh, chuir esan an t-ainm agam fhìn air, agus 's toil leam ag obair air. Timcheall an àite seo co-dhiù air taobh a tuath dhen eilean, tha tòrr croitearan ag obair, agus tha tòrr daoine òga a' tighinn a-staigh, is iad a' togail, a' cumail a' dol na croitearachd. Nuair a tha mi a' falbh bhon àite, tha mi a' caoineadh airson an eilean. Bidh mi ag iarraidh seo a dhèanamh, bidh mi ag iarraidh sin a dhèanamh. 'S toil leam a' snàmh sa mhuir, agus an saoghal eile a tha sìos an sin. Tha an fheamainn cho brèagha, tha e mar seòrsa de forest. Agus tha mi mar, like, oh, mo chreach, tha mi ann an saoghal eile an seo. Tha tòrr dhaoine a tha a' fuireach an seo, is tha sgeulachdan aca air rudan a thachair, is aig na seanairean acasan is a' dol air ais mar sin. Is toil leam a bhith ag ionnsachadh tro mheadhan an àite a tha mi a' fuireach, oir tha e math a bhith ag innse do dhaoine nuair a tha iad a' tighinn suas dè thachair anns na h-àiteachan seo.